Shvngbe kaq svng pamra. Deni talun chilvm shànshér svng rì lvpat mvshér wa we kaq go dong taq nø shànshér svng tiqme í we Saint Gertrude o lvpat mvshér svng taq shilvm wa í. Amerika mong tibo lap nvng tini lap dvhø taq vl we India mong svng roqgar we Saint Gertrude nø AD 1256 nøng Germany mongdàn Eisleben taq gvl yà ngà. Àng nø svm lvpat taq kèní Cistercian Sister sùng svng gong yà ngì nø Gvray paqzí dang cv̀nshì nø dvzaqshì yà ngì we gø íe. Àng vsvk 26 nøng taq nø dvtan kàru svng kvmnøt kèní cv́n dvgøm dvzaqshì ráì we gø íe. Tiqni rvtø̀ taq Saint Gertrude àng yøprà gong we rvtø̀, àng kaq svng Kàngpè Yesuí ngà yv́ng svng èdì rà, ngàí nà svng bìmtì dø shvla we lvpat svng zílv́m íe wa nø kà shø̀n we svng vtoshì lún yà ngà. We rvtø̀ taq kèní àng nø mònggv̀n tvrà dangrì svng gurò nø Gvray bv̀nlì rì taq shówa dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. Saint Gertrude nø Saint Methodius o dvtú we tvrà kèní àngò lvpat chutchv́ng we jeju vtoshì lúnlv́m dang taq wa dvzaq dvkv́ngshì ráì we gø íe. Kàngpè Yesu nø àng yv́ng svng àng boqboq dvtánshì nø shø̀ngranrì zíò we gø vtoshì lún yà ngà. Wervt nø Saint Gertrude o dvtan kàru í we Revelation of Gertrude wa nø vsvngrì dvhø̀ taq gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we gø íe. Wedangrì nvng sing nø Saint Gertrude àngí vrū yà ngà we Herald of God Loving Kindness kàru bok taq yv́ng lúnshì we gø íe. Kàngpè Yesu nvng døngku shvzøngshì we dangrì, Yesu àngò jà nvrø̀m kaq svng dvgùng shvring we vchak we dangrì svng gø vrū rá we gø íe. Saint Gertrude àng nø Yesu pvpǿm vdòng taq àng boqboq v́l lú nò we dang svng gø shvkse dvtan rá we gø íe. Saint Gertrude nø AD 1301 nøng àng vsvk 45 nøng taq ni dvpvt be yà ngì we gø íe. Mòngkà tashì nø we shvngbe kaq svng oqà.